Soninkan xamu kanu kurinro Mamande kiɲene kata xa bana be su an kunbe nuga terinkana waxati su na wutu jamane ke noxoni ma duna noxo ke su o taxare ke waxati. Lenki juma décembre xaso ke 30 ke sino 2022. Xibari be nuga kite o kitun ŋa ri jaweri o na ri kun kiɲandaxa o taxan bisimilla. Daru a digamen ɲi di noxun su i na koyi nanti kebe ga ɲi xo Ivoire sorasunu ku ken ga ɲi 46 ke. I da ko a digamen ga wo moxo sire na koyi nanti sorasunu ku xoni i ti wari. Ken xibaren bugu na koyi nanti kebe ga ɲi yarine gili daru ken xoni tonŋo funci banen tari. Bawo sorasunu ku u ma wari i daganteni arsa. I kite ɲa ɲi ga jope daru daru soxoba. Nxa kite ke i ra sigindi kiye noxondi i na filan saga xo lenki juma ke kotanŋa. Kebe ga na bugari o na ken kiɲandaxaya. Furu bane a do joginto siki ken ɲa kite aksida be ga ɲa araba ke kota décembre xaso ke 28 sino 2022. A ke ɲa Keɲeba Bafin ken ga wo Bamafele kominindi. Bafulabe serkilinŋa seru ku su ni xaralenmu ɲa yi. Soro naxati seri bane ken fati seru siki kun jogi moxo siri. Joginto ku xoni i ra kun daga Manantali dogotorolanŋa. Kudo i ga wo jaranden kitana moxo be na koyaxa ye nanti koyi danginte ke ke me xa kilinkasara ɲa seri ba yugo yugo xa hana a wungo 30 ke sine me a ken diga yitten sampa. Na toxo i moton kama a ken xoni a ma kata baka i jogindi ra xende a ken fati. O duwanu ra ar na hinne u su ya. Kapiteni Maliki Tesuge a ke ɲi sorasiya kebe ga ɲi tumayenŋa i ga wo tini kebe ra retraite ŋa. Alla ra xari haylagaye talata ke kotanŋa. Na wuntoxo Alla ra xari haylaga talata ke kota décembre xaso ke 27 sino 2022. Furumpin su ɲa a yi Lankaranŋa araba n kotanŋa a biranŋa soro gabe ɲi nonŋa kandagumu nankafi xananu menjanŋu goliɲalemu kundo sero gabu tananu. Kun su ɲa a biranŋa na kudo na yugo ke na kata ra a wara i ka lagarenŋa moxo be. O duwa na xara ar na hinayi na ro kama naxangemundi. Nambugu xibaren di o wara jamanen pale xibarenŋa xa hanti xibare sire kununŋa Edson Arantes do Nascimento yugo be su ga wo a xilli Pelé, Pelé a la wo tini ma warin xa ma toxo moxo ken digamen tari a ke ɲi korankatana xorxore ya yi. Brésil a fati na wuntoxo 82 sino ya i me jamane noxondi Brésil. Xibaren xoni ken bugu alaxamisa ke kota daru. Décembre xaso ke 29 o do na xara ar na hinaya na ro kama naxangemun su. Maremu sunuko xibare be nu ga ɲi o kitun ŋa ri lenkini kiɲandaxa kun ɲa fe ke ŋo taxara no gemundu koyi ri Alla ga na dunŋate. Inshallah.